Bernakasemputen. Janah i bagasen i kami Sien Center sebagai sukut ni talun, utusan daripada Takal Aur, i Cabah Belangan, merembahken beras pihir mendahiken kene, asa dokkonen nami mo, i bagasen beras pihir e, imo merkiteken bekasna bakas lapis, merlapis bende perlaban, merlapis bende perolihen, merlapis perpinemparen. Enggo mo kutuhu, kupetampe kami, gerarna empung i kupetampe kami, gerarna so midatis, asa giamken mejolenken i ari en, tampe mo perolihen, tampe perlaban, mendahiken kene. En mo beras pihir kupesoh kami mendahiken ke, pesoh. Asa pihir pe beras e, bagi kata tua-tua mo, kudokken kami mendahiken kene, asa pihir pe beras e, pihiren mo tendi ndene karinana, asa tampe pe beras e mi tanganku, asa tampe mo karina perlaban, tampe perolihen, tampe ma mo engket terap pinempar mendahiken ke, asa njuah-juah mo banta karina. En mo, nai mo kami lako membuka peresmian simpetampeken gerar. Enggo kubuka kami mo bagendari, asa buka bende karina pasu-pasu, buka perejekin, buka mo bende karina pangkat, buka bende karinana i bagasen perolihen i, asa kudokken kami mo, bagi nidok ni situa-tua, urat niri mo mungkur, mi urat niri mo kajaran, manggunaken dahan parira. Asa merkiteken bahan ndene, i bagasen na memuka ulan ni ciken ni ari en, asa tampe mo ndeken karina pasu-pasu, tubuh mo anak bende, anak pentas merukur, beru gedang radumen, meradu njuah mo kene pacimbangna. Asa kuguti kami mo peresmian pita en, siap-siap pertiba. Bagasen sedari en, atas nama sukut ni talun, Takal Aur, i Cabah pe kami mo, gerar ni empung Pakalima, empung Pakalima. Tepuk tangan. Njuah-juah. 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 Bujur lias ate. Mendahiken kita sekaligus aku.